မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ တီႈယူႇၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး လႄႈ ယူႇၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆး။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 16 လိူၼ်ထီႉ 9 ပီဢိင်းၵလဵတ်ႈ 2019 ၶႃႈ။ ၶၢဝ်းယၢမ်း 9 မူင်း 50 ၼႃးထီး ၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆးၼႆႉၼေႃႈ။ ၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉ မႃးႁူပ်ႉမႃးၺႃးၵၼ်တင်းၶႃႈ ၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇထႅင်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မီးၶၢဝ်းယၢမ်းတေႃႇတၼ်း ၵေႃႈမႃးဢုပ်ႇမႃးလၢတ်ႈ လွင်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၵၼ်ထႅင်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဵတ်းသင်လႄႈ တွင်ႈမႃးလၢတ်ႈၵၼ် ၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်း ၵေႃႈဝႃႈ လွင်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈယႂ်ႇ လွင်ႈလမ်ႇလွင်ႈတႄႉတႄႉၼႆႉၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ ၽႂ်ၵေႃႈလႆႈၼႆႉၼေႃႈ ပႆႇလႆႈႁဵၼ်းႁူႉၼႆႉၵေႃႈ ႁဵၼ်းႁူႉၵႂႃႇလႆႈယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဵတ်းသင်လႄႈဝႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈယႂ်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈဝၢၼ်ႈလႂ်မိူင်းလႂ်ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈ ၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၼၼ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်လွင်ႈယႂ်ႇၶႃႈ။ ၵၢၼ်မိူင်းၼမ်းၵၢၼ်တႁၢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ၵၢၼ်မိူင်းၼႆႉၼႆႉ မၼ်းတေၼမ်းၵၢၼ်သိုၵ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ သိုၵ်းၼၼ်ႉၼႆႉ မီးၼႃႈတီႈၵႅတ်ႇၶႄဝၢၼ်ႈမိူင်း၊ ၵၢၼ်မိူင်းသမ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းတီႈပေႃးလိႁၢၼ်ဝၢၼ်ႈမိူင်းၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ႁဝ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈႁူႉလွင်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ဝႃႈၶုၼ်မိူင်းႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉၼႆႉ ပူၵ်းပွင်ဝၢၼ်ႈမိူင်းပဵၼ်ဝႆႉၸိူင်ႉႁိုဝ် လီယူႇႁႃႉ ဢမ်ႇလီႁႃႉၼႆႉၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ် မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇပူၼ်ႉမႃး တေႃႇထိုင်ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး လႆႈဢွၼ်ၵၼ်ပၢႆႈၵႂႃႇယူႇမိူင်းၶႄႇၵေႃႈမီး၊ ပၢႆႈမႃးယူႇမိူင်းထႆးၵေႃႈမီး၊ တေႃႇထိုင်ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႆႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉလႆႈ ယူႇယၢပ်ႇၵိၼ်းၸႂ်ၵၼ် ယူႇႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ႁဝ်းၶႃႈလူဝ်ႇလႆႈဢွၼ်ၵၼ် ႁဵၼ်းႁူႉၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၵၼ်ၵႂႃႇ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႆႉၼေႃႈ ၼမ်ၵႃႈႁိုဝ်လီၵႃႈၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇၶေႃႈထီႉၼိုင်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ မၼ်းလႆႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇလၢၵ်ႇလၢႆးဝႆႉၼႆႉၼေႃႈ။ သင်လႄႈဝႃႈ လၢၵ်ႇလၢႆးဝႆႉလႃႇၼႆႉ ၵႅမ်ၽူႈပိူင်ႇၼႆႉၼေႃႈ ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈ မိူင်းတႆးၼႆႉၼေႃႈ လႆႈၸီႉသင်ႇႁႂ်ႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ဢဝ်ၶၢဝ်ႇၼႆႉၼေႃႈ ၸပ်းတႃတူၺ်း လွင်ႈ RCSS ၼႆႉၼေႃႈ SSA တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS ၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉၼေႃႈ ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇၶၢဝ်ႇၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 26 လိူၼ်ထီႉ 9 ပီဢိင်းၵလဵတ်ႈ 2019 ၶႃႈ။ ၵႅမ်ၽူႈဢုပ်ႉပိူင်ႇ ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈၼႆႉၼေႃႈ မိူင်းတႆး ၸီႉသင်ႇႁႂ်ႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း မၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ ဢဝ်ၶၢဝ်ႇ RCSS သူင်ႇပၼ် ၶိုတ်းၶိုတ်းၸမ်ၸမ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ယူႇတီႈၵႅမ်ၽူႈဢုပ်ႉပိူင်ႇ ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈ မိူင်းတႆး ႁွင်ႉၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ် ပႃႇတီႇၸၢဝ်းၶိူဝ်း တီႈၵိူဝ်းၵုမ် ထဝ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်းၼႆႉၼေႃႈ ၵူႈႁွင်ႈၵၢၼ်လူင် ပွင်ၸိုင်ႈ ၸတ်းႁဵတ်းပၢင်ၵုမ် ဢွင်ႈတီႈလုမ်းၽႄ ၽၢႆႇဢုပ်ႉပိူင်ႇ ၵူႈလွင်ႈ မိူင်းတႆး ပွၵ်ႉပႃႇလႅင် ဝဵင်းၵဵင်းတုင်ၼႆႉၼေႃႈ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇၶူင်းသေ မီးၽူႈၶိုၼ်ႈႁွတ်ႈ ပၢင်ၵုမ် 80 ပၢႆၼႆယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈဝႃးၼေႃႈ ဝၼ်းထီႉ 25 လိူၼ်ထီႉ 9 ပီဢိင်းၵလဵတ်ႈ 2019 ၶႃႈ။ ၶၢဝ်းယၢမ်း ၵၢင်ၼႂ် 9 မူင်းၼႆႉၼေႃႈ ဢူးယေးၼၢႆႇ ၵႅမ်ၽူႈဢုပ်ႉပိူင်ႇ ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈ မိူင်းတႆး လၢတ်ႈတီႈၽူႈၶိုၼ်ႈႁွတ်ႈ ၼႂ်းပၢင်ၵုမ်ဝႃႈ ၽူႈႁပ်ႉထၢမ်းၵၢၼ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈ ဢၼ်တူၵ်းပုၼ်ႈၽွၼ်း ၸွမ်းဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈၼႃးပၢင်ႇ ၸႄႈဝဵင်းၵဵင်းတုင် ႁႂ်ႈပၵ်းတႃဢဝ်ၶၢဝ်ႇ လွင်ႈတူင်ႉၼိုင် ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်း RCSS SSA ၼႆႉၼေႃႈ ပွင်ႇလႅင်းထိုင်ပၼ်ၼေႃႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း လူင်ပွင်ၸိုင်ႈ ၶိုတ်းၶိုတ်းၸမ်ၸမ်ၼႆႉ။ လွင်ႈ RCSS SSA တူင်ႉၼိုင်ၼႆႉ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းသူၼ် ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ တေႁူႉၸွမ်းၶဝ်ယူႇ။ ၽူႈႁပ်ႉထၢမ်းၵၢၼ် ႁဝ်းလူဝ်ႇမေႃႁဵတ်းၵေႃႉ ၶဝ်ႈဢွၵ်ႇ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းသူၼ်သေ ထွမ်ႇငိၼ်းဢဝ်ၶၢဝ်ႇမႃးလီလီ ႁင်းၽႂ်မၼ်း ဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႂ်းႁူဝ်လိူၼ်ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉ ၼင်ႇၵဝ်ႇၼႆႉၼေႃႈ ဢူးယေးၼၢႆႇ ၸီႉသင်ႇႁႂ်ႈၸုမ်းၽၢႆႇတိတ်းတၢမ်းၵတိ CID ၽၢႆႇၵူတ်ႇထတ်းၶိုၵ်ႉတွၼ်းမၢၼ်ႈၼႆႉၼေႃႈ ၸႃႉသၢမ်တူဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ၽၢႆႇႁူမ်ႇလူမ်ႈသိုၵ်း ၸႃႉယႃႉၽႃႉ SB ၼႆႉၼေႃႈ ၶဝ်ႈၸႅတ်ႈထၢမ်ပိုၼ်းတူဝ်ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ် ပႃႇတီႇၵၢၼ်မိူင်း ပႃႇတီႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉၼေႃႈ ထိုင်တီႈၼႂ်းႁိူၼ်းဝဵင်းၵဵင်းတုင် ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၸွင်ႇမီးၵၢၼ် ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈၵၼ်တင်း ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၼႆယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ် လႆႈဝႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇလၢၵ်ႇလၢႆးဝႆႉၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဵတ်းသင်လႄႈ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်း မီးတင်းၼမ်တင်းလၢႆၼႆႉၼေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်သမ်ႉ ဢမ်ႇၸပ်းတႃတူၺ်းၼႆႉၼေႃႈ ဢမ်ႇ ဢမ်ႇသူၼ်ၸႂ်သင်ၼႆႉၼေႃႈ သမ်ႉမႃးသူၼ်ၸႂ် RCSS ၼႆႉၼေႃႈ ၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈၼႆႉ လႆႈဝႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇလၢၵ်ႇလၢႆးဝႆႉတႄႉတႄႉၶႃႈ။ မုၵ်ႉၸုမ်း RCSS တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး ၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈပဵၼ်ၸုမ်းလူင်းလၢႆးမိုဝ်း NCA ဝႆႉမိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ႁဵတ်းသင်လႄႈ သမ်ႉမႃး ထုၵ်ႇၺႃးၽၢႆႇ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းတႆးၼႆႉၼေႃႈ သင်ႇ ၽူႈႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ၼႂ်းလုမ်းလႄႈ ပႃႇတီႇၵၢၼ်မိူင်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ တီႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းယူႇတၢင်းမိူင်းတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇၶူင်း ဝဵင်းၵဵင်းတုင်ၼႆႉၼေႃႈ ႁႂ်ႈ ပၵ်းတႃတူၺ်း ၵၢၼ်တူင်ႉၼိုင်ၶွင် RCSS ၶူဝ်းလၢႆး ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ လႆႈဝႃႈပဵၼ် ၶၢဝ်ႇလၢၵ်ႇလၢႆးဝႆႉၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈၼၼ်ႉ မီးလၢႆမူႇလၢႆၸုမ်း တင်းၼမ်တင်းလၢႆၼႆႉ ႁဵတ်းသင်လႄႈ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းတႆး သမ်ႉ သင်ႇလုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄး ႁႂ်ႈမႃးပၵ်းတႃတူၺ်း RCSS ၶူဝ်းလၢႆး ၸုမ်းလဵဝ်ၵူၺ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဵတ်းသင်လႄႈ ဢမ်ႇတူၺ်းၵူႈမူႇၵူႈၸုမ်းၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇလၢၵ်ႇလၢႆး ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇထိုင် တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ RCS ၶူဝ်းလၢႆး ယႃႇဝႆႉမဝ်မၢင်ၼႆႉၼေႃႈ။ ယႃႇဝူၼ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉပဵၼ် ၸုမ်းထုၵ်ႇမၢႆမီႈၸွမ်း ၵၢၼ်လူင်းလၢႆးမိုဝ်း NCA ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ယႃႇဝႆႉမဝ်မၢင်လႄႈ ယႃႇယူႇလိုမ်းတူဝ်လိုမ်းၶိင်းၼႆႉၼေႃႈ။ ယူႇၵၼ်ယၢင်ႇမီးသတိ ဝီႇရိယၼႆႉၼေႃႈၶႃႈ။ ၵူဝ်လႆႈတူၵ်းလွၵ်းပိူၼ်ႈ ၵူဝ်လႆႈတူၵ်းသုမ်းပိူၼ်ႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ပၢင်လူင်ပွၵ်ႈထီႉၼိုင်ႈၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ပၢင်လူင်ပွၵ်ႈထီႉၼိုင်ႈၼၼ်ႉ လႆႈယဵၼ်းပဵၼ်ႁဵၼ်းၵႂႃႇၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ယႃႇႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်မႃးထႅင်ႈ ပၢင်လူင်ပွၵ်ႈထီႉသွင်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ယႃႇဝႆႉၸႂ်တၢင်း ယႃႇဝၢင်းၸႂ်ၵူၼ်း ယႃႇဝၢင်းၸႂ်သဵၼ်ႈတၢင်း NCA ၼႆႉၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်း ၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇ ဝူၼ်ႉဝႃႈ လွင်ႈ NCA ၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈလွၵ်ႇလႅၼ်ၵူၺ်းၼႆႉၼေႃႈ။ မၼ်းတေဢမ်ႇပဵၼ်မႃးတႄႉလႆႈၼႆႉ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ မိူၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ၵူၼ်းၽၢၼ် သမ်ႉၶႂ်ႈမီးငိုၼ်း ၶႂ်ႈပဵၼ်သထေးၵူၼ်းမီး ႁဝ်းၶႃႈသမ်ႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈယၢပ်ႇ ဢမ်ႇၶႂ်ႈတုၵ်ႉၶ ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁဵတ်းသေလႄႈ တေၵႂႃႇယွၼ်းပိူၼ်ႈလၢႆလၢႆၼၼ်ႉၼႆႉ တေပဵၼ်မႃးလႆႈယူႇၶႃႈႁႃႉၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဵတ်းသင်လႄႈဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ သိုၵ်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ဢုပ်ႉပိူင်ႇဝၢၼ်ႈမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈဝႆႉယူႇလႄႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေၵႂႃႇယွၼ်းဢဝ်တီႈၶဝ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၶဝ်တေပၼ်ၶိုၼ်းလီလီငၢမ်းငၢမ်းယူႇၶႃႈႁႃႉၼႆႉၼေႃႈ။ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်းပူၼ်ႉမႃး 70 ၵႂႃႇပီယဝ်ႉၼႆႉ 72 ပီ 73 ပီၼႆႉၼေႃႈ တီႈတပ်ႉသိုၵ်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ မႃးဢုပ်ႉပိူင်ႇဝၢၼ်ႈမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၼေႃႈ တေႃႇထိုင်ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပႆႇပၼ်ၶိုၼ်းလႃးလႃးၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ တၢင်းယိူင်းဢၢၼ်း RCSS ၶူဝ်းလၢႆး တေဢၢၼ်းယူႇၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်း NCA သေလႄႈၼႆႉ တေယွၼ်းဢဝ်ဝၢၼ်ႈမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈမႃးၶိုၼ်း ငၢႆႈငၢႆႈၼၼ်ႉၼႆႉ တေပဵၼ်မႃးလႆႈယူႇၶႃႈႁႃႉၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇဝႆႉၼႆႉၼေႃႈ။ ၶႃႈဝူၼ်ႉဝႃႈတႄႉ တေဢမ်ႇပဵၼ်မႃးလႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ ၼႂ်းလူၵ်ႈၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇမီးသင်ၵႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈမႃး ငၢႆႈငၢႆႈလၢႆလၢႆ။ မိူၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ၶႂ်ႈပဵၼ်သထေးၵူၼ်းမီး ၶႂ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းမီးၸိုဝ်ႈသဵင် ၶႂ်ႈပဵၼ်သထေးတူင်ႇၼႆႉၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈ ၵႆႉႁဵတ်းၵၢၼ်ႁဵတ်းငၢၼ်း လူဝ်ႇလႆႈ ၶၢမ်ႇတၢင်းတုၵ်ႉၶယၢပ်ႇၽိုတ်ႇသေလႄႈ ၸင်ႇပဵၼ်မႃးလႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၼႆႉႁဝ်းၶႃႈတေ ၵႂႃႇယွၼ်းဢဝ်ၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်း NCA လၢႆလၢႆၼၼ်ႉၼႆႉ မၢၼ်ႈၶဝ်တေပၼ်ႁဝ်းၶႃႈယူႇၶႃႈႁႃႉၼႆႉ ၶႃႈဝူၼ်ႉဝႃႈ တေဢမ်ႇပဵၼ်မႃးလႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ မၼ်းဢမ်ႇမီး ႁဝ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး ၸုမ်းလဵဝ်ၵူၺ်းၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈမီးထႅင်ႈ လၢႆမူႇလၢႆၸုမ်း ၼမ်တႄႉတႄႉၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ယႃႇဝႆႉၸႂ်တၢင်း ယႃႇဝၢင်းၸႂ်ၵူၼ်း ယႃႇဝႆႉဝၢင်းၸႂ် NCA သေလႄႈ ယူႇလိုမ်းႁၢင်ႈလိုမ်းတူဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈလႆႈ တူၵ်းလွၵ်းတူၵ်းသုမ်း ပီႈၼွင်ႉမၢၼ်ႈၶဝ်ၵႂႃႇထႅင်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ယွၼ်းၽၢၵ်ႇဝႆႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ၶေႃႈထီႉသွင်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၽေးၶဵၼ်လူင်ယႃႈမဝ်းၵမ်ၼႆႉၼႆႉ လႆႈဝႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈယႂ်ႇတႄႉတႄႉၶႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး ဢမ်ႇဝႃႈဝၢၼ်ႈလႂ်မိူင်းလႂ် ၵူႈဝၢၼ်ႈၵူႈမိူင်း သင်ဝႃႈ ၽႂ်ၽူႈလႂ်ၼႆႉၼေႃႈ တိုၵ်ႉၵၼ် မီးတၢင်းၵျေႃႇသိူဝ်း တၢင်းမူၼ်ႈတၢင်းသိူဝ်း ယူႇၸွမ်းယႃႈမဝ်းၵမ်ၼၼ်ႉၼႆႉ လႆႈဝႃႈ ပဵၼ် ၽေးၶဵၼ်လူင်တႄႉတႄႉၼႆႉၼေႃႈ။ ၽေးၶဵၼ်လူင်ထီႉၼိုင်ႈ ၵူၼ်းမီးပေႃးၽၢၼ် ၵူၼ်းၽၢၼ်ပေႃးဢိုပ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဵတ်းသင်လႆႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ မၼ်းၵႃႈ ႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းၵၢၼ်လႆႈဝၼ်း 4-5 ႁဵင် ၵႂႃႇသိုဝ်ႉမၼ်း ယင်းဢမ်ႇပေႃးၵိၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ၵိၼ်ၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇပေႃး ၵူၼ်းသထေးၵူၼ်းမီးၵေႃႈ ပေႃးၽၢၼ်ယွၼ်ႉမၼ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ၵူၼ်းၽၢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉပေႃးဢိုပ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ပၼ်ႁႃလွင်ႈထီႉၼိုင်ႈ။ ပၼ်ႁႃလွင်ႈထီႉသွင် ပေႃးၵိၼ်မႃးယဝ်ႉ ၽိတ်းလုၵ်ႈၽိတ်းမေး ၶႃႈလုၵ်ႈၶႃႈမေး။ ပၼ်ႁႃၶေႃႈထီႉသၢမ် ပေႃးၵိၼ်ၼမ်ၼမ်သမ်ႉ ၶွင်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ ၶွင်ႇၵေႃႈ ၸမ်တေယွင်ႇယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ပေႃးယွင်ႇမႃးယဝ်ႉသမ်ႉ ၶႃႈလုၵ်ႈၶႃႈမေး ၶႃႈပေႃႈၶႃႈမႄႈၼႆႉၼေႃႈ။ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းၽႂ် လိုမ်းႁၢင်ႈလိုမ်းတူဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ လႆႈဝႃႈ ထႃႈဝႃႈပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ၽႂ်ၵေႃႈလႆႈတိုၵ်ႉၵၼ် မီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ် တီႈဢၼ်ဢဝ်ယႃႈမဝ်းၵမ် ႁဵတ်းတၢင်းသိူဝ်းၸႂ်သေလႄႈ ယူႇပျေႃႇၵႂႃႇဝၼ်းဝၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈပေႃး လႆႈယဝ်ႉၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈၵိုတ်းလိုဝ်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ မၼ်းဢမ်ႇမီးလွင်ႈၽွၼ်းလီသင်ၼႆႉၼေႃႈ၊ မီးတႄႉၽွၼ်းႁၢႆႉၵူၺ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈၼႆႉ ၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇထိုင်ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၶႃႈ မႃးထွမ်ႇတူၺ်း ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ၶေႃႈထီႉသွင်ၵေႃႈ ၸွမ်းၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵူၼ်းၸၢဝ်းပဢူဝ်းၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆႉၼေႃႈ ၵျွင်ႇယႃႈမႃႉသေ ဢဝ်မိတ်ႈတႅင်း လုၵ်ႈမေးမၼ်းတၢႆၶိုၼ်းၼႆႉၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 24 လိူၼ်ထီႉ 9 ပီ 2019 ၼႆႉၼေႃႈ ယၢမ်းၵၢင်ၼႂ် 7 မူင်း ၵူၼ်းၸၢဝ်းပဢူဝ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ဢၼ်ယူႇသဝ်းတီႈဝၢၼ်ႈဢိူင်ႇယၢဝ်း ဢိူင်ႇပႃႇၶီး ၸႄႈဝဵင်းႁူဝ်ပူင်း ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းၸၢၼ်း ၵျွင်ႇယႃႈမႃႉသေ ဢဝ်မိတ်ႈတႅင်း လုၵ်ႈမေးမၼ်းတၢႆသၢမ်ၵေႃႉ မၢတ်ႇၸဵပ်းၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၶႃႈႁႅမ်လုၵ်ႈမေးတၢႆၼႆႉ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉ ဢၢႆႈသၢၼ်ႇၼႆႉၼေႃႈ၊ ဢႃႇယု 28 ပီ ယူႇဝၢၼ်ႈဢိူင်ႇယၢဝ်း ဢိူင်ႇပႃႇၶီး။ ၸိုဝ်ႈမေးၵေႃႉထုၵ်ႇတႅင်းတၢႆသမ်ႉ ပဵၼ် ဢေႇဢူး ဢႃႇယု 21 ပီ ထုၵ်ႇဢဝ်မိတ်ႈတႅင်း ပဵမ်ႉၽၢႆႇသၢႆႉ ၼိုင်ႈႁွႆးသေ ၽၢႆႇၼိူဝ်မၢၼ်ႇႁူဝ် ၽၢႆႇသၢႆႉ ၼိုင်ႈႁွႆး ဢိၵ်ႇတင်း ထုၵ်ႇဢဝ်ၵွင်ႈယၢမ်း ယိုဝ်းပႃးတီႈပုမ်သၢႆလိုဝ်သေ လႆႈတၢႆထင်တီႈၼႆယဝ်ႉၼႆႉ။ ၼွၵ်ႈလိူဝ်သေၼၼ်ႉၼႃႇ လုၵ်ႈယိင်းၵေႃႉလဵၵ်ႉသုတ်း ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉ ဢူးၼိူဝ်ႉ ဢႃႇယုၶူပ်ႇပၢႆလိူၼ် ထုၵ်ႇၺႃးမိတ်ႈထိူဝ်ၶေႃး ၶဝ်ႈလိုၵ်ႉမွၵ်ႈ 2 ၼိဝ်ႉလႄႈ တၢႆထင်တီႈ။ လုၵ်ႈၸၢႆးၵေႃႉၵၢင် ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉၸၢႆးထူဝ်း ဢႃႇယုလႆႈ 3 ၶူပ်ႇ ထုၵ်ႇဢဝ်လဵၵ်းလႅမ် တႅင်းသႂ်ႇတီႈၵွၵ်းႁူဝ် လႆႈလူႉတၢႆၵႂႃႇ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 25 လိူၼ်ထီႉ 9 ပီ 2019 ၶၢဝ်းယၢမ်းႁူဝ်ၶမ်ႈ 6 မူင်းၼႆႉၼေႃႈ။ လုၵ်ႈၸၢႆးၵေႃႉယႂ်ႇသုတ်း ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉၸၢႆးဝူဝ်းၵၢဝ်း ဢႃႇယု 5 ၶူပ်ႇ ထုၵ်ႇၺႃးထုပ်ႉတီႈတႃၽၢႆႇၶႂႃၼိုင်ႈၵမ်းလႄႈ ၺႃးငုၵ်ႉၵွင်ႈယၢမ်း သွၵ်ႈသႂ်ႇတီႈၼႃႈဢူၵ်းၽၢႆႇၶႂႃၼိုင်ႈၵမ်း လႆႈတၢင်းမၢတ်ႇၸဵပ်းသေ ယူတ်းယႃတူဝ်ဝႆႉတီႈႁိူၼ်း ၵေႃႉပဵၼ်ဢွၵ်ႇမႄႈ ဢၢႆႈသၢၼ်ႇၼႆယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ၵေႃႉပဵၼ်ဢၢႆႈသၢၼ်ႇၼႆႉ ၵျွင်ႇယႃႈမႃႉသေ မိူဝ်းၸွမ်းၶႃႈႁႅမ်တၢႆ မႄႈၼၢင်းမၼ်း ထိုင်ႁိူၼ်းပေႃႈမႄႈၽၢႆႇမႄႈယဝ်ႉ ပၢႆႈၵႂႃႇတၢင်းလႂ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇပႆႇႁူႉၸွမ်းလႄႈ ထိုင်ယၢမ်းလဵဝ်ဝႃႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် ယင်းပႆႇတီႉၺွပ်းလႆႈၼႆယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၽေးၶဵၼ်လူင်ယႃႈမဝ်းၵမ်ၼႆႉၼေႃႈ၊ ၵိၼ်ယႃႈမဝ်းၵမ် မႃးပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်ယဝ်ႉလႄႈၼႆႉ ၵျွင်ႇယႃႈမႃႉၼႆႉၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႃႈလုၵ်ႈၶႃႈမေး လိုမ်းလုၵ်ႈလိုမ်းမေးၼႆႉၼေႃႈ၊ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်း လုၵ်ႈ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းမေး ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းပေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းမႄႈၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၽေးၶဵၼ်လူင်ယႃႈမဝ်းၵမ်ၼႆႉၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈ ၽႂ်လႆႈယုင်ႈၵဵဝ်ႇၸွမ်းယႃႈမဝ်းၵမ်ၼႆၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ် မီးတၢင်းယုပ်ႈယွမ်းတႄႉတႄႉၼႆႉၼေႃႈ၊ ၵွပ်ႈဝႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈလီၼႆႉၼေႃႈ၊ မၼ်းတေႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ပျေႃႇၸူဝ်ႈၵႅပ်ႉၸူဝ်ႈၵမ်းၵူၺ်း၊ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈတၢင်းပျေႃႇတီႈယင်ႈယိုၼ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ ႁႃတၢင်းပျေႃႇလႆႈလၢႆမဵဝ်းၼႆႉၼေႃႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈ လဵၼ်ႈၵီႇလႃႇ ပိတ်ႉမၢၵ်ႇၼင် ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈလီၼႆႉၼေႃႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈ မီးတင်းၼမ်ၶႃႈ တီႈႁဝ်းၶႃႈ တေႁဵတ်းတၢင်းမူၼ်ႈတၢင်းပျေႃႇၼႆႉၼေႃႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇလူဝ်ႇလႆႈပိုင်ႈယႃႈမဝ်းၵမ်ၼႆႉ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇထိုင်ၼႆႉၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း တီႈဢၼ်တိုၵ်ႉပျေႃႇ တိုၵ်ႉမူၼ်ႈ တိုၵ်ႉသိူဝ်းၸွမ်းယႃႈမဝ်းၵမ်ယူႇၼႆႉၵေႃႈ ၵိုတ်းလိုဝ်ႈၵၼ်ၵႂႃႇလႆႈယဝ်ႉၼႆႉ ယႃႇပေပျေႃႇၸွမ်းယႃႈမဝ်းၵမ်ယူႇတိၵ်းတိၵ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ပေႃးဝၼ်းၼိုင်ႈမႃး ပေႃးသူၸဝ်ႈၵျွင်ႇယႃႈမႃႉမႃးၼႆၵေႃႈ တေဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းပေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းမႄႈ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းလုၵ်ႈ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းမေး သေလႄႈၼႆႉ ၵမ်းလိုၼ်းမႃး ၸၢင်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈ လႆႈတူၵ်းၼမ်ႉတႃၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ယွၼ်းၽၢၵ်ႇထိုင်ၼႆႉၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၵူၼ်းမိူင်း ၸၼ်ႉတႃႇၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႆႉၼေႃႈ၊ ႁႂ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းလုၼ်ႈမႂ်ႇၼႆႉၼေႃႈ ႁၢင်ႇၵႆယႃႈမဝ်းၵမ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ႁႂ်ႈၽၢၵ်ႇဝႆႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈ သင်ဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း ၶဝ်ႈမႃးတူၺ်းၶလိပ်ႉဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၶႃႈ ၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇယဝ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်း ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄးပၼ်ၼမ်ၼမ်သေၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ တေလႆႈပဵၼ်ႁႅင်းၸႂ်ပၼ်ၶႃႈႁဝ်း ၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈမီးႁႅင်းၸႂ်ၼႆႉၼေႃႈ ႁဵတ်းၶလိပ်ႉဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ဢွၵ်ႇမႃးထႅင်ႈၼမ်ၼမ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈယွၼ်းသူးပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ တီႈယူႇၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး လႄႈ ယူႇၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆး ႁႂ်ႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ၊ ႁႂ်ႈၵၢၼ်ၼႆႉ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်၊ ႁႂ်ႈလႆႈမီးငိုၼ်းမီးၶမ်းၵၼ်ၼမ်ၼမ်ၼႆႉၼေႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။